إن سجدت فجنة تظللني، فيها دعائي وبوحي وابتهالاتي. ما كان تسمع أذني ما دعوت به، والله يسمع من فوق السماوات. ما كان تسمع أذني ما دعوت به، والله يسمع من فوق السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. АлхӀямдулиллагь, динла узби, Аллагьис лахъав гьардеза. Аллагь субхӀяна ва тагӀялани нушаб иман гиле, бусурман дин гиле, Аллагьни нуша дурхъадарибте. Аллагьни нуша ХӀябиб МухӀяммад саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам умматла дарибте. Динла узби, сеца вегӀла уммат сар дагьлира. ГӀямруни гьадила умматуни кеман гӀянтӀабе сар дагьлира. Дунъяни сунела жагадешуни чӀикьдариби замана, эркиндешуни чӀикьдариби замана, дин барнилизакан адам машгъулируи замана. Къаршидурти адамтули сар дагьлира. Динла узби, нушани Аллагьлис шукру барес гӀягӀни саби. Умматунезакан, динла узби, вегӀла дурхъай уммат сари. Царалта умматунес хӀегибти дахъал гӀяхӀдешуни Аллагьни нушаб гибти сари. Барибил гӀибадат Аллагь субхӀяна ва тагӀялани царалта умматунес ахӀенли нушала умматис имцӀабирули саби. Дарибти тавба царалта умматла адна къиян хӀедухъахъа нушала кьабулдирули сар Аллагь субхӀяна ва тагӀялани. Аллагь Кьуръайза укӀар, сунела Аллагьни сифатуни гьандуршул сари. بسم الله الرحمن الرحيم. غافر الذنب، قابل التوب, укӀар Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Аллагь сай укӀар, адамла дерхӀел зака гунагь кабикибхӀели, хатӀа кабикибхӀели. كل بني آدم خطاء, укӀар Аллагьла Расул гӀялайгьиссалату вассалам. Гьар адамла дерхӀе, сегъуна валира, се даражала валира, се гӀямрула валира, сегъун мела акӀуб валира, динла узби, адамла дерхӀни левилра хатӀакар сай. Цалра левил ахӀенна сай хатӀализакан ихӀи, мягӀсум Аллагьла Расул, идбагуни ахӀенте, гӀялайгьимуссалату вассалам. Амма ихтила дехӀнака вегӀла гӀяхӀти саб укӀар, чуни барибил хатӀалике саби мукӀурра бакӀили, пашманра була, тавба була, Аллагьике чарбулхъанти. Аллагь غافر الذنب укӀар. Ихуна барибил гунагь, ихуна гунагьлизака кевулхъан сай укӀар Аллагь. قابل التوب, тавба дарила сунела Аллагьичу чарухъуни замана ихти тавба кьабулра диран сай укӀар Аллагь, субхӀянагьу ва тагӀяла. Динла узби, нуша инсанта саджа. Инсан ибил гъай асиби саб укӀар нисьян ибил гъайзакан. Хъумиртанте. Нуша ишбари Аллагь гьаникиле, Аллагьла дийке дяхӀкедилзехӀра. Ца жагали тӀагӀят бирул дурехӀра. ГӀяхӀбайке къардукӀуле, вайнализакан гӀелумдукӀуле. Ихтизакан нушала кьаркьалара кьачӀи. Амма нисьян, хъумиртни леби санна адамла, гъапуликиле, хъумиртуле, сунела инсаниятдеш ахъубуле, сунела нафс ахъубуле, ибяла шайтӀа васвасала ахъудуле, адамлизака хатӀара кабиркуси. Ва амма Аллагь субхӀяна ва тагӀяла, «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين», икӀар Аллагь. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла, ихъ хатӀа кабикиби замана нушазака, нушала зягӀипдеш ахъубле, ихъ замана тавба буранте, «يحب التوابين», икӀар Аллагь. Ихъти тавба букӀанте Аллагьис дигахъубар. Динла узби, адамла кьаркьайзакан тавба убни бакӀале, адамла кьаркьала гӀяхӀике ласбухъни бакӀале, динла узби, лебтахъени нушани багьес гӀягӀни саби, Аллагьни нуша диги даргнила гӀяламат саби. Аллагьни нуша диги даргнила гӀяламат саби. Нушала кьялдалкӀуни мелака нуша чардули Аллагьла дийке дархти зяхӀли, Аллагьис нушаб гӀяхӀдеш барес дигехӀул саби, динла узби. ХӀядисла буриси Аллагь Расулни, гӀялайгьиссалату вассалам, хӀушала ца адам укӀар. Мисал сахалана, авлахъуна мерике, адам агар, масала, гӀярабтала авлахъуна хӀушан даладая, дуцӀарте сари, адам гьалакирути сари, улав-гьалав мягӀишат баресте, шин асесте, кьацӀ беркесте мусни агарти авлахъуни сари. Ихуна авлахъи кара укӀар. Сунела барх валрира лебал укӀар, сунела деркестера, держестера, лерилра секӀалра сунени гӀелахъли сабра, сунечи барх ваши валрира лебал укӀар. Ца замана хӀу кайка къуйхӀи кайзуби замана хӀела валри гьабули хӀуни кибадла укӀар. Чумила журала хӀядиса риваятуни дакӀиб. Ара хъунцӀухъаде, чарухъаде барги хӀебаргаде. Гьайра араде, хъунцӀухъаде, чарула вакӀаде барги хӀебаргаде. КӀина-хӀяйна ара, милира уле, умутра бердиле, гьана пайда агара. Гьана чарула ара дила мерике, кайха, къухӀелкаса. Иха балер ебкӀешагайла. Милила цӀакьдешни, милиумила цӀакьдешни кайха къухӀелкунил адам укӀар. Ахъ сунела гьанкӀизака хӀулби гьаргдариб замана, гӀела мякьла кьакьбизур баргали укӀар, ахъ шинра кадухили, деркестера кадухили, сунела убукала бакӀали укӀар ахъ сай каруй секӀал. Пикрибаралра, диназир цица гьал адам хӀериргура, умутал вердила, милини ебкӀибил адам сай. Адам агара алахъики. Их адам, их сунела чарбухъунил убукаларике, их сунела валрике, хӀул иргъниликеман гӀяхӀял хӀулил гъургъа Аллагь субхӀяна ва тагӀяла тавбадали сунечи чарухъуни лагъике. Я изака хатӀа кабикиб заман, эй Аллагь, хӀу дила ясири, ну хӀела лагъсири. Дила зягӀипдеш ахъубли, дизакан ихуна тавба кабикиб. Ихуна дизака хатӀа кабикиб. Ну яхике тавба урура. Эй Аллагь, ну яхике гьай чархӀелхъасра. Ялбарди Аллагьизи чарухъала, Аллагьис ихикеман гӀяхӀял дигахъу. Диназивеш вари, адам сунени сайир гӀяйбулур. Масала, карусин адам, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Вирусини ца хатӀа, астагъфируллагь, астагъфируллагь или, астагъфируллагь гъайни лерилла дирицил удисутиран гьанбиркуса адамис. Адамтира дехӀнабуза рехӀе. Астагъфируллагь или, убису, 5 минут ядикил гьайра бирахъ. Гъай биру, лайкьагар гъай, астагъфируллагь, астагъфируллагь агар, 5 минут ядирку гьайра гъай бирахъ, гъай. Динвазе тавба или букӀуси кьалкьар, сунени авал шарт дехӀнадуцили секӀал саби. Тавба дес вандан адамла, тавба кьабулдес вандан адамла, авал секӀал дес гӀяз. Цаэсилана, ал-икьлагӀ авгар. Кабулузесанс рахли закан. Ердили, баттули. Масала, мухӀла кьакьурдуцили, астагъфируллагь укьи адам, ахил тавба кьабулдуртан. Ердили, гьади-гьади, убасили, бяхӀча тӀакьара лейбакӀили, ирвиалси, астагъфируллагь укьи. Ердесанс. Сунени гьади барибси айки гьалла-малла, уркӀи-уркӀилака пашманесанс. Пашман хӀевли лимзи астагъфируллагь букӀули, шила тавба кьабулдиртан. ГӀур диназир гьайра векӀизабес гӀясиб адамла нуни иш гьана бирули гунагьике, гьай, ну чархӀелхъасревен. Ер дила уйзули, убасили гӀела кьаркьайзирхъа тайдибарили гӀяхӀ сакӀал. Пашманра ули, гьай, ну яхике чархӀелхъасревел, диназир тавба или букӀуси секӀал их секӀал. Лимзини астагъфируллагь хӀеадархӀуни, хӀела гьари биркьайни астагъфируллагь ибил адам сайри. Ихти хӀябалра секьяйда ахъали. Мисас кавкала анца гӀярабтачу гӀяхӀял машгьурил хьунул адамла хабар белчӀунра. Рулхъуй хьунул адам сар. Кептани, давла кептани, тӀалабралли, нукьреке. КьачӀизахъули ахъла, рулхъуй сай лебтахъалади. ЕцӀну шура дус рубхӀейкалли хӀерулхъули, укьа сар. Дила гӀямрулизи дила бекӀлис бакӀхӀебугу, тавбарес гӀягӀнили букӀули саби. Ца бари Кьагьиратизи, Египетизи хӀет тӀалабрарибила, дурхъ, давла кептара, бержунтара, беркунтара лебтахъалади рулхъула. Аха бекӀлис, аха рулхъула тӀинкьухъун кар бекӀлис. ТӀинкьухъа бекӀлис пикрирукӀули, вагь, нуни вируси саби. Ишди адамтала гьади рулхъули. Уй, дила Аллагь левли хӀейну, дила гӀямру лерта хӀейну. БацӀил кьаркьалан саби, духӀна рухӀ агар, иман агар. Урудзригили, урухригили. Урудзригили, урухригили. ГӀяхӀтилири секӀал цаликемца мурхьдукӀе, хӀулбеза кабиса бурдухъунукъа, рулхъулири са лебтахъалади. БегӀлара сабурбарес хӀерули, пархрухъа удиахъили, гӀежаинрарукьар, дарили дазала. Дила гӀямрулизи цалисалра кьапӀрикила кикӀули хӀижабра, дарила дехӀебара укӀар. Гьай, ахили гьалаб хӀижабра кикӀули, тавбарул алайки чарухъунилук. Алавла зузбукӀи букӀар, гӀяйипунани бири букӀар, дукар букӀи букӀар, левилла ахтила дукира, гӀяйипунира, лерилра удаси Аллагь банда кьапӀрарикира, дехӀебара дехӀдакӀира, сунела бируй магӀсиятра бату. ХӀера, икьлагӀ букӀар рехмалака. Гунагьиза карир дилуризу. Варибилике пашмандул, рисари. Гьай, чархӀерухъесил ният бариб. Динваза ихти тавба гӀемал агара Аллагь субхӀяна ва тагӀялани кьабулхӀедарес. Ихис букӀар тавбатун насухӀа, атта ибта тавба. Ихмала ца шарт бихира саби, рахла адамла хӀекьле балукӀар хӀуни беркунил. Яра отхӀебахъиб секӀал лебал укӀар, отвахъес гӀягӀнил, обитӀуни лебали, долгани кевлуми лердали, хӀунтукентези гьар мер-мер далли, зуздирути гӀелала. ГӀяхӀти лерилра секӀал дедили, увасили хӀела кьаркьайза кахӀехъи, гӀур биалдакьахъес гӀягӀнисахъти гьадила хӀябарра шарт. Ердила уйзули, пашманули гьай чархӀевхъес ният. ГӀяхӀсаман тавба кьабулдиркур Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Диназа ишбархӀи адамтачил гъайикӀули замана, цацабехӀти адамтала бурар саби жагьилиялизи гӀяхӀял мурхьбикибти. Сунени пайдахӀебирули секӀал бирахъял. ГӀяхӀял мурхьил бирахъял. Мурхьадикуни ки хӀятта дурайкила. Лер, нуни адамис бируй зарал агара гавкар. Нуни нам ахӀену зарал бири, ваттали хӀебуи жагьхъал укар. Нуни нам ахӀену зарал бири, ваттали хӀебуюга. Масал, кьяла кьяйки рахъхӀи хьунул адамла сайра, лев Умар сар адам. Паргъатла сай ахъахъси кьяйки. Ил гъайиби замана ахъизи, у дила хьунул ахӀену, нам дигули анрашахъес ихтияр агарил укар. Цалисара зарал бирли ахӀену гуга, сунени, сунела ахӀену жаваб лугуй. Диназиве гунагьил букӀуси кьасабга. Гунагьил букӀуси саби. ИшбархӀи нуни бирасра, ихила зарал лебилра шила шантики гачбиркур. Ихила мисалла кабукили саби гамилагъуна кӀел дяхӀичил. ЦабехӀ удил дяхӀизи, цабехӀ ахъул дяхӀизи кабиибти. Удил дяхӀизи кабиибти, вакӀил ахъул зигарбухъун замана, нушачу ихав уди шин дакӀахъес банда духӀна икӀули саби гами, гьабуршули саби ихмалакан. Или ахъул дяхӀизи вакӀил зигарбухъун замана. Рахли ахъул дяхӀна али нушала проблема хӀена ил. Удил дяхӀна хӀушала сабни проблема. ХӀуша вешан уикибуша илали укар. Се бурар гьанки? ИшбархӀи биркьа, жагьял биркьа, цархӀял биркьа, ахъти някъ гьабуршу гӀяхӀсакӀал. Гьабуршу замана удил дяхӀизи шинара. Удил дяхӀизи шин дакӀали, динна узби, нуни ким хӀушани жагабалде, цадахъ гӀелабикир хъулан. ХӀеланчи, удила дяхӀ архъу гьадиади, гӀеббаахъили гӀелахъала дяхӀ архъу. Ихуна саби, динна узби, гунагьла гьанки. ИшбархӀи нушани мункаратунизи кахӀели чеббихьили, нуша тавба хӀедукӀули, ишбархӀи бара гунагь, жагьял бара гунагь, цархӀял бара гунагь, нушази гъайукьуйра агара, дигулан далтулра, яра кехӀебаахъили бирулра. Иха датура ким, динна узби, лерилра цаница даргъили, лебилра нушала ши-хъял Аллагьни гьалакбиру, гьадила кьавмани Аллагьни гьалакдарилан. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا, викӀар Аллагь. Нуни кьавм, кьарят, мер гьалакбарес дигаси, викӀар Аллагь, нуни ихтизи, ихала жамигӀятлизи, адамтулизи, ихала агьлулизи нуни хъарбирис, викӀар, секӀал. Динна узби, ишбархӀи нушаке Аллагьни амру-нагьи дарилан. ИшбархӀи нушаке Аллагьни дазурбе дихьилан. Хъардарибти секӀал лелан. ففسقوا فيها. Ихти хъардарибти секӀултира, дазурбира дехъули, Аллагьла амрузака дурайкили, лерилра тӀагӀятунира датули сайра, ихти пасикь бурар ихмалакан. Убилзан кьарахъти, някъни хӀялкьла ихмалакан. فحق عليها القول. ГӀур вегӀла дила гъай ихти адамтулаки хӀекьураркар. Дила вагӀид, нуни бурибил чула къуркъу ихти адамтулаки хӀекьураркар. فدمرناها تدميرا. Нуни ихти хараббарили, гьалакбарили вегӀла кьасургар Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Ихуна саб, динна узби, гунагьил букӀули сабаб. Тавба убил талихӀ киулан, динна узби. Тавба хӀедарибил адамли сунела нафсра гьалакбиру. ГӀелабил жамигӀятли закар Аллагьла баракат ахъурцу. Ихванду, динна узби, нуша заифти адамти саджан. Лерилра хатӀакарти саджан. Гунагь кабиркули саб, динна узби. Гунагь агар левил хӀена. ИшбархӀи хӀела гунагь хӀени кехӀебаэс дигули хина. ХӀули чеббикес дигули хина. Динна узби, лерилра гунагькарти саджан. ИшбархӀи нуша иштяхӀли кекалахӀели, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла ца журала зулмукар нушаки дяхӀкайу, Аллагьла аскурти цӀакьти саби, динна узби. Ах дяхӀкайвил зулмукаризи, ах дяхӀкайвил балагьизи Аллагьни нуша гьалакдирахъу. فدمرناها تدميرا. Аллагьни вягӀда бариса, хараббарили, гьалакбарили убисли Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. وضرب الله مثلا قرية آمنة مطمئنة. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла ца аятизи буру сай, мисал лебху сай, ихуна мерла, ихуна адамтала хӀербури мерла. ГӀялимти букӀар ихмала, чумила журала хилафуни, Макка саб букӀар. Саби парагъатил, эминил, ихуна мер сабри букӀар Макка, Маккала ганза. Лебилра улугъула кьабилабе цаличи ца дургъи букӀар. Цани ца кабурши букӀар, цани ца есир буцили лугърели бири букӀар. Амма Маккала духӀна хӀедурхи букӀар ахъти. يأتي رزقها رغدا من كل مكان, викӀар Аллагь. Гьар мер-мелакан Маккализи ризкьи башули, нигӀматуни дашули, ихталики яшади букӀар ахъти. Амма Аллагьла нигӀматунике саби кафиру. Аллагьла нигӀматуники саби кафиру. Аллагьни чузи кидаахъибти, дарахъес хъарбарибти. Аллагьни вархаибил чучи Расул МухӀяммад саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Аллагь укулана, чула духӀнакан, чуни валуй, эминил, сунеки бирхауди бикесил, гӀямрулизи къяна хӀебурибил, гӀяхӀбай гьар мер-мелака сай атваибил адам вархаиб Аллагь субхӀяна ва тагӀяла. Хъарбарибихъес мутӀигӀ дакӀел. Аллагьла Расулис мутӀигӀ хӀебакӀиб саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Аллагьла амрурти даттабихъти адамтули. Се бариба? Аллагь субхӀяна ва тагӀялани ах чула эминдеш, парагъатдеш, ахти ризкьи Аллагьни чу кевкӀар, لباس الجوع والخوف, урехила палтарлира, гушдешла палтарлира ласухъахъун Аллагь субхӀяна ва тагӀялани чуни дирути гӀямулти бандан. Аллагьла Расулла балга барахъи ахтики къарши. Аллагьла Расулла балга кьабулбарили, дахъал дусмени гашидикахъиб букӀар Маккала гьурги. ХӀятта дебкӀибти кьукрини буки букӀар, балара хӀедалти букӀар деркедерка, балара, чула гушдешла цӀакьдешла. Ихталики урехи дяхӀкай букӀар, муртра кьакьали буи букӀар ахъти, Аллагьла Расул закара, Аллагьла Расул асхӀябти закара, ихатӀи гьанна кабулхъанара, ишатӀел кабулхъанара или, ах чула парагъатдеш Аллагь субхӀяна ва тагӀяла урехилики расватулгар. Динна узби, ихуна саби Аллагьла дазурра диахънила мисал. ИшбархӀи нушаб гьанбикес асубра. Ай, далтурра гай. Нуша хӀенар, нуша кеман диннис гьади саби, дин гьади баибти саби, гӀялимти бахъал саби, гӀилму хула саби. ХӀера, дин бехӀти гӀярабтала ганзбики. Шамизи кайхьехӀели, Йементази кайхьехӀели, Гъаззабизи кайхьехӀели. Нуша имцӀали ахӀертира Аллагьис. ИшбархӀи рахли нуша замайке тавба дули. Гьар адамли сунелара Аллагьла ургасад. Цаннара далхӀедал ахъти, гӀелара Аллагьла ургасад. Рахли нуша тавба дули, кирхни Аллагьизи тӀалабвали, нуша Аллагьике чархӀедухъахӀели динназив нушала хӀянки жагали хӀебурур. Гьалли-малли динназир нушала хӀянки жагали хӀебурар. ГӀялимтани бикира саби, ца гьай шарт тавбалис: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Сунела рухӀ кьакьала мякьлизир даайкеман Аллагьни кьабулдиру ихила тавба ибил закаси саби гӀялимтани. Кьакьала мякьлизир рухӀ даили, гӀяхӀял сунела гьалак умнилики кецӀуби замана, ну гьанна иман арбухира, ну гьанна тавбауру Аллагь укули ахӀена, ахъалил кьабулхӀедирукар тавба. Арали сагъли саламатли левхӀели, дарибти тавба сар кьабулдирути. Диназир урарти табтуртили гӀялимтани цахӀнадяхъили, ца, кӀел, хӀябал укули саби тавбабурти адамтали. ГӀяхӀти хабар дучӀули замана, чузи гӀямрула гӀямру насихӀят бирухъял, мижитурала мякьла буухъял, гӀяхӀти къурдашуни лебхъял, гӀяхӀбай агьлу лебхъял, гӀяхӀти муснизи хӀербирухъял, яри тавба яри, яри датира букӀули замана, далтхӀедалтули тавба хӀебирули, вебкӀала хӀялвакӀили, ерициб замана вегӀ пикрибухъунти. ВебкӀала хӀялбакӀира, эй Аллагь, гьанна ишатӀа ну дураэс, гьанна иш изайза каввасасе, иш дикабакӀиб къиянтеса кадураэс, эй Аллагь, гьанна тавба урусайла, ихӀя тавбаут адамтуни табтуртала бяхӀри дицӀиса. Амма динназир табтуртала бяхӀри дицӀи сари, тавбабес бажарди хӀебикили, дикьула музыкара сабра авариязбикили бебкӀибтала. Зина бируй хӀяйзи бебкӀибтала динназир. Ихтина табтур дицӀи сари. Гьар адамике динванза ишбархӀи дикке дяхӀкевизули ахъсайнен ва гьачӀора икеман, динванза тавба хӀевурни бархьили хӀена. Ца дерхӀела хабар леб. Ит нурчӀемла дусуби сай левкар сай. Дайвинг, дайвинг, барх шеудикикӀули, кислорода баллонтира, дила гӀяхӀти мехӀлик аппаратуни саби, шеуди арбашуца мурхла. Иша уруши рикӀар сай, гӀяхӀял дигахъуй рикӀар. Лерилра дила гӀямру укни, усни, лаззатуни, арц лерил секӀал лерни, наб ихти сар гӀямрули гьанбиркуй рикӀар. Сунеза гъайбукӀухъел, гьаргбари мижитак азан гӀябукӀухъел, дехӀеба, дубуцала секӀа мягӀна дугагар. Аха урхудуба кайибхӀелира арахъибгар. حي على الصلاة حي على الفلاح гӀявкьуси гур. Ну гӀяраб хъел, дила лехӀбани حي على الصلاة حي على الفلاح мягӀна, дила гӀямрулизир аргъибли ахӀен дагу. Нуни или хӀергъути мезин се иш гӀявкьи гьанна или, се-сенар пикрибиэни ва сунела. Адамтур бехӀбихьиб ва душила къалтин терра сабра жамигӀятундирес урхудула, нуша къурдашунча шеудерден дуга. Гьанна гьар дагьа шеуди, мурхдикили, цаница кехӀедиэсана цӀябил мела эрден дуга. Гьай, къурдашун ца вегӀ гьадибикили, ца вегӀ гьалабухъа, ца изака ца бердира укар. Ахъайза Аллагьла кьудратти кевли ахъ сунела биибил маска бердили гӀебадбикили. Гъаббули, мухӀла шиндарда гӀендиркеси хӀейхиругу. ГӀендиркеси хӀейхили, гьулакукеси хӀейхили, ика хъямикунрукар, иша хъямикунрукар. Дила гьуй зягӀипдешли багьурра, рахмала. Дирили адамла гӀямру кьакьалала кете-кете эрдемти ца камти шиа кӀантӀри дуули агар, ишди дила гӀямрула гьанрабикиб ва сунес. СубхӀяналла, адамла гьуй зягӀипдеш. Белики, ахъ ца ками замана дена бекӀес дашти пикруми сарра сунела ахъти. Гьанна лугук танкарукеси хӀейхира укар. Лугук дурайхъесли танкарукеси хӀейхира укар. Танкарукун дурайхъесли кавруй, гьамурхъла ренци. Ихар бажарди хӀейкни багьурани укар. Гьанна пайда агар, иман шагьадат валер архесели. Ашгьа или, ашгьа ибил гъайла алакад, гъай гъайла гьанакӀу. Кьакьализирка гӀячӀулила, ну, гьинибалера ил гьанбикесан гӀячӀулила, кьакьализирка шагьадат бушес хӀевругу. КӀинна, хӀяйна, авна Аллагь вакӀирагу, агара шагьадатра. Гьанна нуни багьурегу, эй, Рахман, ебкӀни къалабуайри, сесен дари, убкӀу ил гьанбикибу. ЕбкӀни къалабуайри, сесен дари, убкӀу ил гьанбикибу. Лерилра Аллагьла амрурти даттура, дубуцар дехӀеба даттура, дикакевил хӀяж баттура. Лерилра динла хьулчне, лерилра динла тӀули гӀятӀаира, сесен дари, ну Аллагь хӀечил гӀявил гьанбикиб ва сунес. Их замана, их гӀядабдешли ватбухъун кӀархӀи. Ахъвагъра ули, ахъвар тайдибирус бехӀбихьили ватбухъун кӀархӀи, хӀерала, ахъ сунела къурдашни варгили, сай вакӀили, гӀелахъес сунеза кахурабаили, маска виахъили сунеки, хӀушила кӀархӀи. Ихталики, Аллагь субхӀяна ва тагӀяла уркӀецӀи баили, ихталики рукни Аллагьни кьадар хӀебарили сунес, шиа дура-дура ирхуруга. Шиа духӀна арухӀели ца сайри ибкар, шиа дура-дураурхъусам царал адамли дураирхъуруга. Ихъяла ка тавбадарли, даттули, дирули дехӀибара, чарухъа Аллагьике гӀибадатла адамли уруга. Дахъал дусмани дила бекӀлизакан, ахънам Аллагьни вариби секӀал, дила бекӀлизакан арахӀявли калунгар. Дикибкар ца гӀяхӀти дусме, вегӀлара чардали кикӀура нукьар гӀяхӀти палтар. Ахъна гӀендиркули мела ара, чарула шиа духӀна-духӀна ирхъули, ну ахъала дизакан гӀяхӀсакӀал веридили, ну убкӀулага ишмела гьанбики мела ара, ахъмела гӀехӀбули Аллагьис шукру суждавайригу. Эй, Аллагь, хӀед бахъал гьар деза ишмела дика ахъал дяхӀкайбил. Сес динунзби? Тавба убил, гӀибадатла адамла тӀем, лаззат, ихатӀан гӀявисакӀал декӀариса динунзби. ГӀяхӀси кайки Аллагьни ва ахъни багьандан, у эс алхӀеврула ара ахмела, адамни шукру, адамни сужда хӀебариби мела ара, кьиямабар Аллагьла динан бикьри бешик, ихмилни ара сужда бажугархан. Динузи, ишбар адамтури бурули саби. Жура-журала гунагьуни дариб. Жура-журала тази гунагьуни дариб. МицӀиртачалра дариб гунагьуни. Чула бебкӀибтачалра дариб гунагьуни. Ишбар гьанбиркули саб адамис, ихцада ихъ, валлагь, бакӀибил адам сайра ну? Яра Аллагьни дила тавба кьабулдиру гьай, гьанбиркуси. Кьабулдиру арари Аллагьни дила тавба. Ва гьанна Аллагь укӀар, субхӀяна ва тагӀяла: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Эй, дила лугъри, укӀар Аллагь, чула кьаркьайки чуни исрафбарибте, гунагьбарибте, сегъундигара дахъада иша? Сегъундигара дахъал гунагь, укӀар Аллагь, субхӀяна ва тагӀяла. لا تقنطوا من رحمة الله. Аллагьла уркӀецӀилиза хъулуд мавдуда, динузи. Аллагьла уркӀецӀилиза хъулуд мавдуда. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Лерила гунагьунизака кеурхъан сай, кӀар Аллагь. Динузи, Аллагьла Расулка, гӀялайхиссалату вассалам, дунъяли кеманра, дунъялиза лебиси кеманра хӀядгахъси вари халати. Динузи, ихцадара адамис гибил Аллагь няхӀдеш сай. Дара дев гунагьуни, хъулуд мавда дехӀла Аллагьизака, хӀела Аллагь кеврухъан сай. Ца жагьил даряла хабар леб. ХӀушандалда, яни, хӀеджи кербентини ахъти Риязизе, гӀярабти чарти ца жагати дявти гьуми сари. Ихузака жагали ванзухъун вака сай машичал. Сунечалахъ хӀява рудзила леб, сунела диннизе загӀипти халкь сай. Ванзухъаруй замана гӀяхӀти рузбила духӀнахъа ца рузила жагар сунела иманра саджа, Аллагьли иманна рухи, муъминат рубил. Ахъни букӀар, эй, узи, дахъал музыка пайда хӀедурани, наб дигули ахӀенра, ил дили лебхӀели. لكن гьала мерра бехӀлира кари, ва кӀелла рузина кьяли буцибкӀар сунела. Кари бехӀел мехӀлил хӀера или, ирукӀар сунени. Кьуръан букӀуси сабал, вягӀза букӀуси саба, манпагӀятла букӀуси секӀал се саба? Дила гӀямрулизир нуни бихьили, манпагӀят асили, лаззат асили секӀал ахӀен рукӀар. УркӀи бяхъхӀу карибкӀар цацахъени. Ца ками заман бикиб гьайрибкӀар, эй, узи. Уда сари, ди пайда хӀедурти секӀал сари. Бихари манпагӀятла, Кьуръан биха, царал секӀал бихари ибкӀар. ГӀяхӀ замана цаиб бара-бара мисхиладира лира кӀар. Дукили керихили. Разиларадли, ларад нушачил ахӀенадли кьакьали хӀула дуба дурар хурар цахъури ибкӀар. Адамни лемзиличил инкаруби заман бирули ахӀемали секӀал, уркӀилис хӀейгули ахъахъес гӀягӀни саби. Ихталики вяхӀизики байрукьа, нехила сар хӀейгули ахъни. Ихталики хӀейгули ахъи карибкӀар. Динузи, Аллагьла кьудрат келихъи хъярхъа вашути хӀязи хӀела дамлухъун кӀар сунела машин. ХӀела дамлухъа обочинакили бакӀибкӀар машин. Чуйна-чуйнара тӀирбухъа, иша вайхӀейки дерхъура кӀар. Аллагь исбакьа вардеза кӀар. Аллагь, Аллагь, гӀяхӀти адамтулан кьакьали машинти. Ахъти даимезакан, ахала вайт бизур машинакад дурасил рукӀар нушан. Дурасил замана, дахъи хасадула кум-кумти гьуйкили кирукӀар, Аллагь исбакьа гьардезар гьамикибли укӀар, хӀеркьус укӀар, кӀелра рузили рукӀар, хӀябэсала нагар рукӀар. ХӀерали машин ургаруцили дукӀар. Машалла дяхъ. Именно нахъ сунеза гъай ибилгъуна, гӀяхӀ муъминат рубил, Аллагьли кемалра хибилгъуна, чуни хӀейгули ахъахъибилгъуна, гӀяхӀбайкиб гӀямру рукьигъуна, машини удируцили лебкӀили дукӀар. Я Аллагь, укӀар, ахъли алака дила гӀямру даршдукьа. Рузила бебкӀаники ну тавба хӀейрагу. Рузила бебкӀаники ну тавба хӀейрагу. Ихъили алака укӀар гьанна кьисса белкӀуни сабахъила. Дила гӀямрула, гӀямру дила бекӀлизаку убилзуй сурат ахӀен укӀар. Ихъайки лебкӀахъира рузи. Яни пикри баралара, яни пикрибар декӀли секӀал саби, динузи, е сабабли хӀейгули ахъахъили, гӀяхӀбай барес лукьахъял, е уркӀи идзухъял, е сабабли левкӀар левкӀизан цица декӀли секӀал саби. УркӀилака убилзан укӀар, эй Аллагь, хӀу дизака кеурхудара. Дизакан хӀу кеурхудара, эй Аллагь, ила уркӀилака хӀебизан укӀар. Гьарил дяхъ уркӀи зимбухъуни замана, их аят бучӀес укӀар Кьуръан. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Динузи, гьар гунагь барибил адам. Аллагь укӀар, субхӀяна ва тагӀяла, لا تقنطوا من رحمة الله. Аллагьла уркӀецӀи, динузи, хуласи. Дайша ху дяв дехӀра. Дайша, динузи, лерилра жагьти хасара. Валурага нушани нушазека се гунагьуни кадиркути. Валурага нушани нушала адабала се тахӀлики докьдижахъути. Динузи, валурага нушани лерилра дирути секӀал хӀярамти сарти. Лебилра арбякь кальянтази кабирути. Хъулар вайла, хъалибаргуна буби замана. Я адамни кедиутени, чучи лаг артини, кетар артини, кидиутири, халкь дайна гӀяйбукӀути саби. Яра, динузи, баттали хӀебуи. ИшбархӀи хӀебукӀала жагӀяла аби сабчи бебкӀа. Чихъти мункаратуначил арагьуй Аллагьлади. Диркулага дусме, 30, 40, 50 дус дикибти адамтури хьарбаиб замана. Сунела бетахъбикибси кадикка секӀал гьанбиркурян адамис. Дайша, динузи, тавба дури Аллагьики чардухъи. Аллагьни лебтахъес тавфикь бараб. Аллагьни нушала хӀулби хӀекьли секӀайки гьаргдараб. Нушала уркӀбе хӀекьли секӀал духӀнаберхахъес Аллагьни гьаргдараб. Нушала лехӀби Аллагьни гьаргдараб. Нушази хӀекьли секӀал бакьахъес Аллагьни ихикила гӀямал барахъес тавфикь бараб. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.